Gabriel, ukarux ukhamarak mä aruntapayañäni, aka churaka 5 de mes de mayonkasktanwa, ukaw arunt'awixax, hermana. Waliki, arunt'añän ukhamax taqpacha jilanaka kullakanaka, arsañän hermano Félix, kunjamakis aka mä proyectos ukanakawa aruskipt'at utjaraki, jayst'añapa, diésel ukax janit lurt'atäxaspan sasin, kunatix siqisiwinakawa surtidores tuqinakan utji sasin amtanakas utjarakini, hermano Félix. Wali jach'a llakiwa, porque aka diésel fábricaxa, Bolivian anchhaxa fabricañ munapxchix. A ver, mä ingeniero jupaxa fabrict'asi jupax, ya. Aka Alto markata, ukhamaraki aka departamento La Paz, ukata jupax fabrict'asi, pero jani gobiernoy jan munkitixa, ukay la cosaxa. Uchaxa ukatxa, a ver, chha Paraguayaru uka sarxi uka diésel fábricax, chha Paraguayanxa ya está qalltxani, uka tal vez jichhax Bolivianax aljakirakchiñän uka Paraguay, bolivianonakan fabricat diésel. Ukaw akch'as jan walkit, hermano, porque aka diésel jichhaxa, jan aka diésel fabriktix perdiñänixa, aka departamento La Paz ukati perdiñänixa, janiw juk'amp empresax utjxanit, ukaw amtasiñäni, porque aka diésel ukaxa, mä jach'a fábricachixay, más o menos como Santa Cruzan utjixa, ukas todavía juk'amp superchisp ukhamay, porque waljanixay jan trabajo necesitanxaps, uka trabajorunakaxay mantanchispa. A ver, universitarionakan armistso profesional, jani kawkhanan trabajt'añ puedepkit pobre waynanakax. Ukhamaki sarnaqapkit, hay veces hasta jan wali takiru sarxapxi. Qullqi munaschixay, jani jaya manq'at aguantañjamäkarakchiti. Ukaw jupan wali amuyt'äwipa aka ingeniero Javi Iturralde. Entonces, uka jiwasax akan fabricasiñän, aka departamento La Pazanpin fabrict'asiñän, entonces ukanakax, jupanakax trabajt'apxän, trabajonipxän, ukxarux yaqhat esta proyectonak turay lurañän, ukat jiwasaxa, departamento La Pazaxa, superañchatan, sipax, ukay jupan wali pensamientopax, ukat jichhax jani uk munxapxitix, kuna laykutix, hermana Carla, wali jach'a jan waliw, kun sapxituxa, sapxituwa, porque jumanakaxa derechistapxtaw siw. Janiw jumanakax nanak líneapktati, ukat janiw churapkirismat, sasaw jisxi, ukat nayax jisxarakpi, entonces derechistapxi, entonces ukat, chast kunatarakisti aka gobiernosti, aka Mancovich ukarusti, ukatax uraqinak churawayisti, ukamax, ukax, este, masistatisti, ukat si, janiw ukarux mitisnat, ukaxa procesompiw yän, justiciaw churisa. Pero justiciax, a ver, Arce Catacoraxay primer mandatariochix. Entonces, jupay ukanakxa, este, frenañaparakix, jani ukhamax churañaparakiti, ukat jichhax may sarakpi, jichhax empresas, Santa Cruz, ukanakaxa, de estirakiti, masistarakiti, este, ukanakax derechay, ukan, ukaruxa tranquilo, ukarux apayix janichasta. Ah, ukarakipï mayax, pero ukachax pinst'añsa, hermano Félix, janiw nax jisksmati, rotundamente niksmat, pero pinst'añäni, dialogt'añäni, jay, ukhamaruw jichhax mantapxta, ojalay dialogatäspan, pinst'atäspan, aka fábricax utjaspan, aka departamento La Pazan, wali jach'a kusapinispaw jiwasatakixa, jiwasa ukatax, jichhax ukatax filarasipki, pobre chofernakax hasta ikirasipki ukana. Cha, a ver, ukanak, cha, aka kimsa maraxay, a ver, aka trámite sarcha. Anchitax wali, aka fábrica diésel ukax wali ancha utjasapan, jani kuna siqisiñas, kunas utjkaspan, tal vez jan dólarat pist'añas utjkchispan tanto, porque ukaxa dólarampirakixay utjchisapan, uka dólarax utjasapanay gobiernotaki. Kuchaxa, a ver, subvencionaski, subvenciona, qhawqhas, a ver, subvenciona, uka qullqistik, uka qullqixa, proyectonakatakixa, akan obranak lurasapan gobiernoxa, wali kusasapanay gobiernoxa anchita. Pero ukay perdex aka gobierno, ukatxa, janiw, mal asesorataw aka hermano Arce Catacora. Jupa mal asesoranak katusi, ukatjama anchitax ukhamarux puriski. Jupatix mä suma asesoranispaxa, anchitax wali kusasapan jupaxa, aka 2025nxa, hasta dos terciompi jupax ganantasapan. Pero jichhaxa q'ala aynacht'ataw, ukaw wali jach'a llaki, hermana Carla. No sé, jichhax kunarpinix purchiñäni, nayax sawaytu taqi aka Altupata markankir, ukhamaraki provincianakankiris. 25 plantaxa jani solamente Alton kakinit, sino que provincianakaruw mistsurakini, kawkha provinciansa wali jach'a poblacionani, wasurax utjixa, entonces ukaruw mä plantax instalasini. Entonces taqixa sayt'asipxañäniya, taqi apoyt'asipxañäni, de una vez aka planta de diésel ukxa lograpxañäni, kunatsa jiwasas, pero es que cha akan utjchistuxay mä sumax, entonces de una vez ay sayt'asipxañäni, hermanos, departamento de La Paz, ukhamaraki provincia, 20 provincias, Alto Pata marka, ukham na sawayrist, porque anchhitaxa, hermana Carla, wasuraxa wali jach'a qullqiwa. A ver, cha kimsa kasta utjchistuxa, ¿no? Mayaxa sea oro blanco, mayaxa oro amarillo. Chaxa oro negro ukaxa basura chixay. Akhaysa Europanakanxa basuratxa wali qullqichasipxi. Jani, cha jiwasaxa uka qullqxa uraqirupi allintastan, tractorampi uka allxattan, ukampas, en vez de uka qullqixa, uka basurat qullqichasnaxa, ukay chaxa akanxa trabajos jan utjxit, uka kunayman pist'añanaka. Jiwasax jani ukanak pertanwa, yaqha paisanakan janiw uk perdipkiti, ukataw jupanakax qullqinipxi. Cha jiwasa akan jani ukanak ukhamaki taqi mineralaw jiwasan, anchhita Boliviax wali qamiritanwa. Pero explotatätanwa, hermana Carla, ukhamaw anchhita explotat, anchhitax wali suma vida aka Bolivian utjaspa, wali suma trabajonaka utjas, siti jiwasatix inchus chalisnax, a ver, lirios, este, lirios aña, ukat, a ver, cha janima baterías, niya anchhitaxa baterías yast exportatäñapanay. Jani kunas, ukat kunjamarak sar mischuñanist, ukat kun dólarat pisintas kakipiniñaniya, pues. Jiwasa gobiernonakay wali suma aka país apxart'añapa, wali suma. Jiwasax wal confiet'ayasnanaya, al menos wal confiet, wal eleccionanax, nax apoyt'awayat aka Arce tata kurar, wach, wax economista chixay, wax lograni algo, algoñani jichakuchapi sartañanix, peoraruki sarxtan, hermana Carla. Uka nayan amuyt'awixa, gracias, hermana Carla. Hermano Félix, taqi chuymaw jallallt'awayawsan purt'anitamat, ukhamata qhanañcht'irka proyectos de diésel, ukanakaw El Alto markan wakicht'ataspan sasina, ukaxa basuras, q'añut unanakat wal lurt'ataspana, sasin anqax markanakan chiqans ukhamapï uka aguas reservorios satakis ukanakatay luratarakix jilanak kullakanaka, aguas residuales satakis jay ukhamatampi. Q'añu umanakax ch'umstki uka q'añu basuranakatxa, ukanaka walit jaqatay, jay ukataw diésel, gasolinas kunakis luratarak, pero El Alto markan utjiw mä proyecto, ukanakaw jan jaysañ munapkiti gobierno nacional uksankirinakax, sasin ukamtampiw hermano Félix jupax purt'aniway, inachay ukanakas juk'amp ist'ataspan sarakiñan, jakhamat jan ajinachar saraskañatak. Hermano Félix, muchas gracias. Taqi chuymaw jallallt'awayawsan ukhamat purt'anitamata, purt'asinkakitaw hermano. Uk'amp arxat'añataka, pachpa wakichäwins, yaqha wakichäwinakansa hermano Félix. Igualikiwa, hermano Carla, ichaxa naya invitawayäwa aka Alto Pata, ukhamaraki 20 provincias, past'anipxpan aka viernesax 5 de la tarde reunión lurañani, aka Avenida Franco Valles, aka lustrabotas al frente, ukanaw 5 de la tarde lurañan reunión, de una vez apruxañataki aka diésel, kunjamarus yast, kunjamampis aceptañapiniw aka gobierno, ukataki invitawayta, taqi jutapxpan, past'anipxpan, kumarusa númerox anotasipan, nan númeroxaxa 75262426. Mayamp repitawaya, 25, 26, 24 y 26. Félix Mamani satat, hermana Carla. Gracias, hermana.